Channa, Leimakhong Area Churches Leader Prayer Fellowship, Pathen in phat pha eipeh uva, tunia lamkai chengse le nute ho, shooting le nungah gollhang ahung pang ho, masapen tah in tabang phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang, ahung jouse chungin Pakai minin kipa thu kahin sei e. Kei a dinga hi akhatvei channa ahi nalaiyin, ajeh chu kei hi ina um behlou, atamjo program, camp, crusade, tuhin Churachandpur toh ikah u kijotna ahahsat phenin, eiho gamkai a hi atamjo camp program hi kei kaha che jeh in, ina kaum man pon. Ana kiphudoh jong hi abul langin kahepon, anung sangin kahen. Itih tah le Leimakhong lhang sunga hin hitabang hi ahung umdoh thei dem tia ana kingah lel jing khat, Pathen in gal le tol side khat langa genthei hahsatna ichung uva umsah jongle, langkhat langa kikhelna loupi tah khat ilah uvin apengin ahile, hiche ho hi igenthei hahsatna ho jong hi lhagao lam kikhelna khat ahi jeh in, genthei uhen lang, hahsa jongleu hen, Pathen in igentheina ho jong mo ahisah poi ti hi mit a mu theina kilangin, Jesun Pathen thangvah in umhen. Lamkai tohkhompi hon tuni hin taona lamkai dingin ihin gong uvin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, iphat hi, akigong hi, pung 8 na kona 11 ahin, tuhin taona mang leu hen, kichai ding ahitan, pung makhai bou ahitan, koi tabang khat alunglut ho vang vang chu taona dinga jong chom ahitai, pung makhai. Lunggil tah a taona iman dinga ahile, pung makhai jong hi taona dinga achom a chom ahin. Koi tabang khat hi hom tho tah jong ium ding ahin. Kikhop jouse a hi phat ngah lel gun set jong akium da pon. Kikhopna hi kichaikal ngah lel ho hin atuina chan aphah jou lou ahi. La jong akichaikal na ngah lel le, la tuina na lhun jou lou ahin. Tao sot ho nathei nom louva ahile, nang taona chu tui mang lou hi maithei. Hijeh a hi thil jouse hi lutthu angaiyin, ibol jouse hi ponatna, lainatna neiya, chuteng le gelkhohna neitah a thil kibol jouse hi agalou aumpon, le tao jeng jong hi tao maimai khat aumin, tao tahtah aumin, Bible in jong atao tahtah atin. Kikhopna jouse hi ivet na ahile, lunggil tah a thil kibol ho hi anomin. Hichun tunia jong hi lunggil tah a, nang nahung teitei ding tah a kap kakipe jong hilou. Ei, kei kapan louva ahile, kei panmun a pang ding umlou ahi tia igel uva ihung kalson cheh u ahin, tua hi kaponat pen le kataona a jong kahatop pen, Leimakhong area, eiho area, igam huhna dinga jong tahsa lama jong theitop sua, kei jong kapanna thei suna pan la khat kahin, tunia hi eiho area dinga hi lunggil tah a taona iman diu hihen lang, itaona diu chu ajoh in jong lamkai pon iphonpeh tauvin, joteng le avel a taokon le kin hin vel simin kating, la khat la bul hon ana hol un lang kagalvon, katon koi ngam poi ti chu kalungthim a hung langin, ti chu joteng le taokon teng le isah khom diu hihen lang. Billy Graham a crusade bolna a lolhinna pen tah khat lah a chu Georgia khopi ahi. Hiche khopi a revival alhun Pathen lhagaovin nasatah a avil uva alolhinna Billy Graham in ajeh asei chu ipi ham itile, Georgia khopi Pathen lhagaovin avilna ajeh pen tah a chu keiho kagalhun masang un, hiche Georgia khopi a dinga hi mi 13,000 in an ngol a taona ana man jeh ahi, atin, tunia jong hi i program u alolhin theina dinga jong program akitahdoh a kona hi mun tin le gam tin a taona ikop ahin, Tuni hi Pathen lhagaovin ei vil uvin, anom mama in ahile, Pathen thangvahna hi pe uvin e. Bible chang hin sim ngeija jingsau hijongle, Thusim bu, Bible lama kibang pun, ken kadei pen khat a hin mangin kating hin sim lang. Thusim bu nina bung 7-na chang 14, HPBA i thi mo hin. Keima mina kikousa kamite cha hung kineosah thei uva, taona nei uva, hitia hi keima angsunga ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akihei mang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai uva, kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung kadamsah a kaphatsah ding ahi. Tua hiche houin a taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jing a, chule kangaipeh jing jing ding ahi. Pathen in eiho jouse a dingin eimalsom peh uhen. Tao dinga hung hiuvin, khatvei jong taona imang tauve. Leiset chunga hi Pathen in thil ni ahu alha khum aum. Khat chu ipi ham itile mihem ahin, Pathen in mihem asem a chun ahu alha khum in. Hiche ahu alha khum phat a chun mihem pa chu mihing ahung soh tai, ati. Hou hethei, asempa hethei le asempa hou thei mihing ahung soh phat in. Hiche mihem pa ahilou le mihem ho chu apui le ding, alamhil ding khat angai in, anina a Pathen in ahu alha khum chu ipi ham itile Bible, Pathen thu. Genesis a konin Revelation hi veleu chun Pathen in ahu alha khum hi mihem le Pathen thu Bible bou ahi. Hiche teni hi ache khom lai chan a hi mihem che khel lou ahi. Mihem in Pathen thu, Pathen in mihem khat lamhil dinga ahu alha khum a asuhhing, Pathen thu chu min adonse lou tenga, anungsun tenga ahile mihem che khel hung kipan ahi. Tunia hi Pathen in hiche mihem asem ho, Pathen chate mihem te in amanchah dinga thil ni akoi chu ipi ham itile taona le Pathen thu hi kikhen thei lou. Mi kimkhat chu iti tauvin tao jongle, ahinkho chu Pathen thu toh kitoh lou vai, ataona lolhing thei lou. Pathen thu, Pathen ang lhung thei. Tao tao jing ahivanga insung miten jong, a insung mi jong hip thei lou. A insa inlang jong hip thei lou. Atao mi jong hia, Pathen thu nang apui mi ho chun mi ahi min, Pathen jong asukha. Hijeh a hi kikhen thei lou e kiti hi, taona le Pathen thu hi kikhen lou de. Atao mi khat ihina le Pathen thu nang ihinkho apui ding hi thupi mama ahi ti hi, Pathen a kona tunia hi ija u Pathen ihetsah nom khat ahi. Pathen thangvah in umhen. Kanglong khu achabi kitoh kitoh louvin hong go le chun thei lou. Kanglong jouse a chabi khat kisem pha chu ahin. Hiche kanglong toh kitoh chabi akisem pa chu, akitohpi chu nahet teng le bou kihong ahi. Tunia hi atao jouse taona hi lolhing ahipoi. Pathen lungchang khoi kha ataona in Pathen lungkot ahina. Pathen lungchang khoi kha ataona in Pathen na atohsah. Atao ho hinkho chu Pathen thu banga aum tenga ahile, hichun Pathen thil kidang abolsah. Ija lou va hi Pathen natoh miracle thil kidang tahtah peng ji. Tunin sopite ho, ajo in jong ipa uvin, upa pu in eiseipeh tauvin. Tuchung gal le tol ineinauva hi kidang tah khat chu inam sepai ho, chuteng le inam volunteer ho hin taona le Bible athupi sah jeh uvin Pathen kathangvah e. Volunteer kimkhat in hiche enkol hi, enkol chu ti tah iman ding le anu ama a hi thipeh kikoi ahi. Meichang lut louna thipeh aman. Nam volunteer ho in lamdang tah in thipeh sangin Bible amang uvin. Thupi kasa mama e. Nam bol lang ho, nam sepai ho lah a camp ka chena hin, eiho lang side lang ho ahi. Assam, Karbi Anglong boi a, firing a jao khat, nam sepai khat, ka kom a hung in, testimony a hung seiyin, "Oi pu, ka nu in thim noiya na lut tah jongle, ngal a na nga thei tapon, Bible toh na kikhen lou ding ahi ti, ei vaihah na hi ka sumil pon. Ngal a ka nga thei tapon, ka lut vang lah ahi pen in ken jong, ka lut ka tho, ka vaikon sen Bible hi, pocket size Bible, Bible neopa khu, hilai a hi ka pu jing jing in, Assam, Karbi Anglong boi, firing a ka jaovin, meichang in ka dip lai tah ahin kha in, alut poi." Kei hin akisei pha kahi sa, ka nuisat. Iti dan a ong kati. Bible ka kipui. Meichang chun ka Bible akha in, akoval jong a-eh poi ti chu. Hallelujah. Pathen thu, Pathen ahaikhum ahi. Meichang in jong abu. Mizoram Chatnam Lily veng a in khat akha in. 2021 chu ahi tai. Hiche ni chun in aphel man pon, ima jouse a ka vam tan. Lekhabu akoi nau, almirah lang akatan, lekha dang jouse akavam tan. Ahile in akavam nung sanga hi, avam athai le vai, Holy Bible chu akoval aning nong ana ka lou. Sopite ho, Pathen thu hi kidang tah ahi. England gam a England lengpa in agam sunga Bible achom khom in, hal vam kati in, thao asun khum un, Bible chu ahal un. Ahile, Bible chu ahal un ahile, Bible ahal nau ahin, anung ahin, paper akamo aneng khat hi ahung leng in, lengpa chapa malphei chunga chu achu. Hiche Bible akamo aneng khat lengpa malphei chunga hung chu, hiche chu avet uva ahile, Bible chang khat kiti set khat amun, 1 Peter bung 1 a chang 24 le 25 lai tah ahi, hiche chu lengpa chapa malphei chunga hung chu ahi kiti. Hiche Bible a chu ipi kisun ham itile, mihem jouse hampa pah tabang ahi. Aloupina jouse jong hampa pah tabang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul ji tai. Pakai thu vang tonsot geiya um jing ding ahi. Najah uva kihil lhang le akipan thupha chu hiche ahi. Mihem jong mang ding, thil jouse aman teng jongle, Pathen thu hin neng khat jong mang lou ding ahi. Pathen thangvah in, amen. Hiche Bible Pathen thu loupina ahi. Sontah kidalna thei, meichang in jong abu lou, mei in jong akah vam jou lou, nam sepai volunteer ho in M Ku na ajah thei u hi. Loupi mama khat i taonau ho hi mo ahipoi ti hi. Tuni hin Pathen loupina ka seinom e. Pathen thangvah in, amen. Pathen thu kiti hi aja maimai ho hinkho kikhel lou ahi. Pathen thu hi i hetna i het jongle i hinkho kikhel poi. Pathen thu hi i sunga aum teng le, Pathen thu i sunga aum teng le, hiche chun i hinkho hi lamdang tah a khel. Tuni hin ka ven ahi, i nam hi ipi jeh a hi boi ahi o ti ho hi ka ngaito jin e sopite ho. Ibola i boi u ahi dem. I oi anat le lou thiam i lou le chun phal machine kichen, oi na lou ni peo ka oi anai tin oi na lou kiki chu. Doctor lai chi a le ka oi anai ti le oi aboipi lou. Hoiya kona oi na ham akipatna boipi. Tunia hi nam aboi teng le ajeh, ipi jeh a nam boi a. Ipi jeh a boina um am ti chu abulpi chu holdoh ngai in. Hilai tah a damna dinga chu tunia hi Pathen i bel diu Pathen ati. I nam hi hoitah a ka vet teng ahile, Pathen thu hi ahe kit mama. Ken ibol lang le, speaker ho sang, ken pal ho in, ana het jo bang um. Lamka langa tulai tah Pathen aman chan ani lis dam ko thang ahin. Ken abol thu asei le kikhen a ken pal khan sipai abol hi poi pu, nasei hai poi ni au ni. Oh, a ken pal ho nasei hai jo ana het u hita, het dan dan u. Speaker pa sanga thim jo hita. Kisei hai ho kisan min ne he thei ta. Tulai min Pathen thu ahe ta. Ahi, ibola hinkho hi lamdang de ba. Kikhelna umlou hi. Sopite ho, Pathen thu hin mi akhel thei. Mihem sel vin gam khat akhel thei. Nam khat akhel thei. Christian ihinau kum 100 hung val ahi ta, ahi vang gospel in igam sung hi lamdang tah a khelna le revival tah a lhunna hi kapina kona hi ahung kha poi ti leng kasei khel lou te. Jani, ni masa le jani chun, Welsh Revival lhun hi tulai tah hi ken lekhabu kasimin kaboipin. Kei jong Pathen in eisulimin halna eipe. Vannoi leiset a dinga hitabang revival lhunna gam na um talou. Tuni hin Pathen thu hin gam khat nam khat akhel thei. 1833 in Charles Darwin hi South Sea Island gam a gache ahi. Aman mihem hi Pathen sem ahipon, mihem kiti hi jonga kon ahi ati. Ahile hiche South Sea Island gam a galut na ahile, mihem ho sil lou cheng louva, sagu kivah na uva, sasel aneh uva, sathi adon uva, akimanchah chah in ahile, o, adih nai, atin kipah tah in ahung kile. Kum 34 jouvin agache kit in ahile, nasatah in hiche gam chu khantouna ana umin, hou le bi ana nei in ana khantou ta. Ganhing tabang, gancha tabang, sasel neh a, sagu kivah um, kum 34 sunga nasatah a gam ana khantou chu ipi ham tia khu lai le thil dang ahipon, gospel in ana khel u ahi, Pathen thangvah in. Missionary ho ana lut uva, Pathen thu apohlut uva. Hiche Pathen thu chu akisan pet uva hi, gancha tabang sasel neh ho jong chu Pathen thu in akhantou sah lamdang tah ahi. 1844 kum in Fiji Island mun a Hastings kiti, Hastings kiti pa hi agache. Agache ahile, hiche island mun a chu mihem aman lhom dan chu mihem khat ichoh ding le 7 dollar a kichoh thei e, ati le. Dollar 7 a mihem choh theina umin, ahile ahung kinunglen, America a kinunglen kum khat jouva agache ahile, mihem man ana tam tan, mihem khat chu 7 million dollar a choh diu ana nom tapouve ati. Ipi jeh ham iti ahile, kum khat sunga chun Pathen thu ana lut in, hiche gospel aja uva, hiche gospel anei pen uva chu, aman lut nau, aman tam nau, ahin kihet pen uva hi, sum a choh dinga ahin khophal talou ahi ati chu. Tuni hin sopite ho, Pathen thu kiti hi lamdang tah Pathen. A Bible mai mai jong meichang in abu lou, mi in akah jou lou, asunga athu hin mihem in khu asuh lamdang thei, gam khat nam khat jong asuh lamdang thei ahi. Tuchung boina hin hiche Pathen thu hin inam u hi nasatah a eisuh lamdang nom u ahi ti hi tuni hin point khat na Pathen loupina in kasei nom in ahi. Pathen thangvah in umhen. I Bible chang simna uva chun, kamin a kikousa kamite chu ahung tao le ati masa poi. Ka anga ahung kineosah ati. Tunia hung kikhom chengse hi atamjo, mopohna khat cheh nei a hung ihi. Pathen henga itaona akilhunglut theina ding le Pathen lungchang akhoikhah theina dinga hi Pathen in angeh masapen hi natao masangin kingainem masa, kineosah masa. Kingainem hi Kukite dinga apen. Ijolel pen u kineosah. Kineosah isei teu le kivet dan na hoi lou e. Imit ha hoi mo pai jing. Kingainem ha, ei no la. Kineosah ha. Adeh deh a, themkhat a lamkai lang jin ho la a isei le, sei ha jin na la. Tuni hin, Wales Revival hi, ibola hichan geiya hi, revival nasatah na lhung ham iti a ile. Alapi jeng jong khu, Wales Revival lhun a alapi u khu ipi ham iti le. Nei sunem in, nei sunem in, na keng khophang bul gei in, nei sunem in lang, nei sunem cheh cheh in lang, na keng khophang bul gei in, nei sunem in ti hi Wales Revival alapi u hi. Nei sunem cheh cheh in lang, na keng khophang bul nei lhun in ati. Tunia hi revival hanga ma hal na ti tah i gam uva hi alhun thei dinga thupi pen, i taonau jong Pathen lungchang a khoi khan dinga hi athupi pen chu kingainem. Sopite ho. Wales Revival chu ichan a nasam iti le, Joel kah ho, jukham um tan. Ho in se hello he. A pumpi revival in alhun uva. Main road ho jong, gari haina main road ho jong, lampam dunga chu. Mi jousen akhut abia Pathen avahchoi. Lamlen jousen jong Pathen loupina kiphong ahi. Wales Revival. Nungah gollhang koimacha love song sa um tan. Mi jousen Pathen avahchoi un. Chuteng le train a tou hihen lang, chuteng le car a tou hihen lang, chuteng le bus a tou hijong le, aminit chun aumna in Bible asim uve ati. Bible sim lou ho jong chun ipi asim ham iti le, Wales Revival lhun dan, ichan geiya Pathen agaovin na atoh ham ti ho chu news a asim uve ati. Hichan geiya chu agam uva hi revival na lhung in, cinema hall in revival na lhung in, cinema hall ho akikha in, ajeh chu koima ave ding um talou. Club hall ho jong koimacha alam ding um talou, ajeh chu club hall a um jouse, cinema hall a kimangcha jouse abona pengtha in. Lamdih louva certificate kimu ho hihen lang, chuteng le medal mu ho hijongle, abonchauvin, hiche kamu na hi lamdih lou ahi atiuvin, ahin le submit uvin akisempha uve ati. Jou le nal a thil kibol jouse jong akisempha uve. Amini lamkai ahilouleh nunao chapang jail sung jenga jong aum ding um talou khoma, police in jong mi mat ding nei talou. Hichan geiya agam uva revival ana lhun theina chu, hoiya kona ham iti ahile, thepna sangtah nei jonglou, Bible degree sangtah nei jonglou, ahilouva ahile university a hetna sangtah nei jonglou, gollhang chapang Evangelist Robert chu Pathen ahin mancha, hiche Wales gam a chu revival ana lhung ahi, akiti. Hiche revival ga chu lhani sung maimai a mi ijat pengtha ham iti le, lakh khat pengtha. Lhani sung. Mi lakh khat in baptize abol jou uve akiti. Hiche ho jouse halna ahung doh theina a kipat nau chu ipi ham iti le, kingainem, kineosah u. Hiche Pathen in amanchah pa Evangelist Robert akingainem dan chu, ichan a kingainem ham iti le, Germany a houin khat a hin aga kikhom in. Ahile akikhopna hin, mi khat hin, a local pastor pa koma hin, Evangelist Robert ahung kikhom e, ti hi aga sei. Ahile pastor pa lang hin Robert hung kikhom ahi ahet phat in, mi lah a chun, tuni hin Pathen mi loupi tah khat i lah uva ahung ja. Aman ei kikhop khompi in, tunia hi ama hin mi jouse hi Pathen keng khophang bul ei lhuh diu ahi ti hin nasatah. Ahe nga phuna, ga dinsa a phat pi ding ati le, Robert le na potdoh ma. Ibola pot ham ti ahi le, aman dopsang na dei lou. Ama kichoisang na dei lou. Sopite ho, khatvei vei le ihet lou kah in, kiletsahna, hoithona ilungthim in alut thei. Pathen natong ho jeng jong ihet lou kah le kiletsahna isunga alut thei. Nagaland Molvom a eikou thupi tah eijen. Hitabang kijenna chu kei kache a kei eijenna diu chun aloupi behseh. Kahung kile ahin Pathen in eisumil u. Molvom kahin dalha lha a ka program chu hilam pi le, Jiribam gam thinglhang kachom khat. Kalhun uva chun, kale tu le, van le lei bangin akihen. Hilanga eijen nau le, kaga lhun na chu. Kalhun lhun uva hi, haosapu te na eilhun sah u hin, haosapu hi nga, haosapu hepa, ka e sun hoi langa toilet kati le. La, Jiribam nanga ka o nge. Na e su hai mo, ati. Henge kati le. Hicha molkang chu kihe boh in lang boi, joi khu jui ta, ati. E su le molkang khat he boh ngai. Joi jui tin. Akihe dan dan chu. Ken lang joi kajui. Kajui jui le thingphung lin khat nam cha cha mol ni ana kijam. Hichi chu toilet ni ta. Ken lang cha cha katu. E katha. Avohcha ho hung kitol tol jeng u hita. Ahile akoma chu moltum khat kingai. Aumdan chu imanchah lou va le, e kitha chai thei lou ti da. Ken na mol chu kakila. Anung lang kihon to e tha kako. Katha jou le ka ul chi min e chu, atava e tha jong kikhop dan. Pum hina kikhe. Ahile nilhah a bu neh be ti ta din. Kong lentah khat a thingkong a bu ahin thun. Ken nguisa ho. Ahile ka loipa te kana tou lou na haosapu in, nangni na pan khom hon dai mo, ahung ti. Ipi thu ipi lam hang hepa kati, nangni na neh khom hon dai ati dan. Akhoh ahe na gun gun vai neh diu ha kati. I neh khom jeng diu ha, ati ahi nge kati. Thingkong a alai a chu me athu. Houbung lamkai cheng toh kahung tou khom ta, kahin um ta, bu kan ne. Eima ang chi chu mi lang kitham ngai lou. Eima ang chi chu kine chu. Ahile, houbung lamkai la khat pa chu ipi abol ta. Me kine khom a, aman akhut ahin je sao te in, ka me kahin kui le le. Kichepna chang, ken nang ipi nabol ham kati le. O da pu, a an che ho hi nadu lou dam ta, kakui doh pi hi chu hati. Igel a, aman akichepna chang a, anei nung sang a, ani chi gel le, kida che. Ahivang Pathen lungset ken kida kanei. Anva sen kakin. Kagel chi pha miti le, hilanga ei kijen dan toh. Hilanga kijen dan. Chu ibola, hilanga thupi tah ei kijen chu. Akichai chai a Pathen thinglhang kachom be kana program ei pia miti le. Kakiletsah man lou ka dinga Pathen in ei sumil chu. Ihet lou kah a hi kiletsahna hung lut thei. Tuni hin itaona Pathen lungchang a khoi kha, Pathen asan theina dinga hi, Pathen ange masa pen hi, kingainem tah Pathen henga itao ding Pathen adei. Kingainem tah Pathen bel thei dingin Pathen phatthei eiboh hen. Hallelujah. Taona hin Pathen thil kidang abol sah ahi chu. Mipi ho chu mun khat ahung tao khom uva, Pathen akou teng uva le chu chu power house tam ahi. Mun tin le gam tin a hiche chun Pathen na atoh sah. Sopite ho, tuni hin Bible chang khat Habakkuk bung 3 na chang 2, tulai tah a Pathen in kei eihoupina khat ahin, Vo Pakai, na thilbol kaja tan, ka timul athoh hel jenge. Thil loupi pi nabol ji ho chu, tulai keiho khang in jong bol kit in, lunghang jong le chun nei hepi jing u. Malai Pi le pute khang a thil loupi pi nabol u chu, keiho khang jong bol kit in ati. Masang laiya Israel te khang laiya thil kidang tahtah bol Pathen chu tunia eiho i kou pau Pathen hi nalai. Masang laiya thil kidang tahtah bol Pathen chun tunia jong abol mo lou. I lah uva thil kidang abol thei nalai. Sopite ho. Joshua in gal anel ding phat uvin taona mangin, Pakai, namiten gal kajo mauvin, nisa Gibeon khopia dinden sah in lang, lha jong Aijalon phaiya dinden sah in ati le Pathen in nisa le lha thah chu atu in ahile, nikho achal tapon. Israel ten gal ajo masang sin Pathen in nikho jong ajop saupi. Pathen thangvah in um hen. Amite gelkhoh jeh a nisa le lha thah atuh tang Pathen chun tunia hi ijat uva jong hi taona man uva lunggil tah in kingai ni ma Pathen i bel uva ahile, hiche laiya thil kidang bol pa chun tunia jong gal le tol i nei uva, gal muna jong tuna thil kidang tamtah i seiseng lou u i mu u i ja. Leimakhong a khatvei nampi taona i nei nau. Evangelist U Thanga in Pathen thilbol Leimakhong area, ipi ta, front line pen u kum, Tangnom a thilsoh asei chu mun dang a kana ja lou. Lamdang kasang. Malaiya Pathen in thil kidang abol u chu tunia jong eiho lah a Pathen abol ahi. Pathen thangvah in um hen. Thil kidang tahtah pengdohna jouse ka vin ahile, van u leiset a hin thil dang a kon ahipon, taona a hung kipan cheh. Peter le Jacob chu aman tauvin, songkul a akhum un ahi. Ahile Peter chu that dinga aum ahi, kal chu khu kichai teng. Herod hin, Juda te hin, Christian te hi vetdana nasatah anei jeh uva hi, Juda te lungholna a hi Christian suhgenthei ahin bol ahi, Herod hin. Hijeh a chu Juda te suhlunglhaina dinga hi Peter jong hi kithat le, Juda te kipah mama te ti ahi chun Peter hi that dinga hi songkul a um ahi. Khovah le Peter hi kithat de. Hiche chu Pathen ahen ahi. Ahile, seijui te, ahilou le, houbung mi lhon lhom cha chu, Solchah bung 12 chang 5 na chun, Peter songkul a kikhum chu hiche houbung kiloikhom lhom cha khat ho chun taona aman pi u ahi. Taona chun Pathen thil kidang abol sah. Pathen in avantil asol in Peter imut lai chu aphahsah in aven. Peter thong na kong kidai. Peter in gao vision nei dan a kigel. O gao hinte. A gao hilou. Songkul a kona ahung puidoh. Ahile ataokhomnau kot chu aga khi u ahi. Ahile hiche ataokhomnau a asohnu Rhoda kiti nu chun kot ahung hon avet Peter hi. Miho hin gao hinte ahilou le a ha khat to, i tham khat to hinte ati. Avet chin chin u le Peter tahtah hi pena chu. Ataonau, amen jong tilou laiya, ataonau apet tah a Pathen thil kidang abol. Houbung te taona hin, i tao jing laiya jong hi, nang nahet lou ahin, na tao jing lai tah a, amen nasah masang jeng a jong, na tao pet tah jong Pathen in mun khat na hi, na taona jal a thil abol thei ti tunia hi, atao jing a i sumil lou ti. Pathen thangvah in um hen. Angola muna hi kel na lhung. Ahile, nichang asan gu aju tapon kel alhung tai. Nehna cha anei tapon. Ahile, hiche Angola muna houbung pastor pa hi kholjin. Akholjin kah a hi pastor pi, pastor pa loinu, pastor pi le nupi phep khat hin houin a hi cheuva, an ngol a Pathen henga taona aman. Ataonau chu ipi ham itile Pakai, kapu kapa teu malai in nangman gamthip in lou bol louvin van mana in nana vah in. Ka gam uvin bu chu tapon, kila le neh ding kanei tapon. Na mite vang mana a vah Pathen chu keiho Pathen jong nahi le, keiho jong hiche mana chu neipe. Keiho khang jong thil hin bol in ta taona man. Ahile achapa kum 5, pastor pi, pastor pa chapa kum 5 hi khopam langa aga vah le, pasal ni hi von kang li a kivon ahi. Ahile amani chun, hiche chapang pa toh akong lhonin, "Boi, hiche hi mana kiti chu ahi. Nanu hema chen lang Pathen in nataonau asang in, Pathen in nagam uva mana ahin petai," tin gasei in ta, ama tah jong anehsah uve. Ahile chapang pa jong anu henga achen, "He nu, kache le khopam langin mi ni ana umin, nataonau Pathen asang in nagam uva mana Pathen in apetauve," atin. Kei jong einehsah lhung kei in, "He nu, gave," ati ta, che uve. Acheu le hiche Angola mun a chun mana ana kheta, ana bang lele, amun a ala ve ane. Angola mite chu Pathen in phat sot tah mana in ana vah e. Hiche chu Pathen in Israel te maimai mana ana vah pon, tu khangthah a jong 1945 kum hi e. Hiche khang a jong Pathen mana akhih thei le, tunin jong lunggil tah in Pathen bon leu hen, eiho gam a jong Pathen in Malaya thil kidang tahtah bol pan, thil tampi bol ding anei ahi, ti hi tunia Pathen loupina isei uve. Pathen in eiho jouse a din thu malsawm hen.